Agus Swiss. Oh, ada jalan, Pak. PLN Rayon Panakkukang, Pak, di? Iya. Iya. Oke, sudah, Pak. Kerja di PLN ki, Pak? Kerja di PLN? Iya. Dinas malam ini, di? Iya. Iya. Tidak ada mi anunya, 150 na distop ki. Supaya laku 160. Ada keluar baru lagi yang kayak Scoopy tuh. Oh, iya, iya. Oh, Honda anu, Honda Stylo. 160 cc-nya itu. Baru cakram depan belakang. Itu kalau cakram belakang cepat habis kampas. Kalau belakang pakai double cakram, cepat habis kampasnya. Tidak ada, keras tuh. Anu, kok baru 160. Iya. Keras, keras. Anu, biasa tuh pengaruh ban. Ya. Baru shockbreaker besar satu, tapi tunggal tapi besar ki, dihantam lagi ban besar jadi keras. Iya. Coba perhatikan itu NMAX, toh? NMAX, Aerox kecil itu shockbreakernya, ban besar. Kalau besar sama besar baku hantam, keras ki. Coba kita pasang shockbreakernya Lexi, Om. Lexi yang pakai tabung. Banyak itu na jual orang biasa copotan. Yang pakai tabung? Iya, yang copotan. Enak sekali itu. Karena itu PCX-ku di rumah, saya pasangkan itu NMAX, masuk. Kasih ring lagi serta kiri kanan, masuk, yo. Kayak biasa agak miring sedikit, dari kasih ring jadi lurus. Yamaha ke Honda masuk. Saya kemarin itu dapat copotan NMAX 150 ribu, ori. Iya, padahal itu harganya berapa itu? Pertama dua setengah. Saya tawar, minta 200. Bilang, "150 uangku, kalau mau ki, kuambil ki." Langsung bilang, "Kenapa mau ki ambil ki?" Ya, sini. Oh, iya, nih. Iya, makasih banyak, Om. Kenapa motor ta? Ada di teman, Pak. Oh, ada. Oh, iya.